Hello, nan ṭha khawm cio maw? Tuisun ni-ah kan Falam Surbung ziangvek dinhmun a si. Tuisun tui ni tu rori-ah ziangvek dinhmun in ziangvek boruak a si timi te a hmu hrih lotu le a hmu dah hrih lotu pawl hrangah kan zapi ten kan rak thlir khawm tlang ding a si. Airport innpi. Aw, tu kan hmuhmi hi Falam Airport Surbung, hi kan airport kha si. Tu hi kan hmuhmi hi CNA, CNF lamin an ti siat ṭheh mi a si ti tarlang mi pawl a si. Chule himi tu kan hmuhmi hi sangkapi a si. Chule khiti sangka kha thlalang thawn maw, thlalang sa deuh nawn in chi hrek ṭhawng i auto gate thawn tuahmi siomi. Chule an vawk kuai ṭheh tikah kha khiti khan thlalang pawl kha a ṭhek darh ṭheh, a kuai seksek, par seksek ṭheh i khati khan. Chule tu kan hmuhmi hi airport um dan maw, tlang a umzia pawl kha ti langnak si maw? Chule airport ziangvek a si timi te kha thlalang sungah ṭha deuhin khati sawn a ding i, zoh ding i maw, zoh ding hrim i an tuahmi a si. A kuai seksek i, a siat ṭheh. Kan office a umzia pawl le airport a umzia pawl, umdan pawl ti langnak maw, ṭha zati, mawi zati zoh ding i rak ret mi pawl a si nan, hi pawl tla hi an ti siat ṭheh e ti si. Tu kan hmuhmi pawl tla hi. Khi chu khui tawk a si pei, tile chu khatlam khan ah an lut si hmang. Khatlam khan pawl si i, khi thlalang pawl tla hi ziangtin sungah lung i den maw si kei, thingtan thawn vawk kuai mi maw si ding. Ti khan thlalang pawl kha kek ṭha. Himi hi a liam cia kum hnih lai kha la ti, tu ralhrang pawl thawn kan buai hnu, ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu ah khan anmah CNA, CNF lamin sung i thilri ṭha ṭha, tonak ṭha ṭha pawl tampi anmah Victoria camp lamah an vun thiar timi tla kha kan rak theih rero mi kha si ko i, tu chu kum tla rei zo i ti, thil a siat cia mi pawl tla um ang zetin siat sal mi tla um ding, chule siat thar mi tla kha kan hmu ko ding hi ang tete, atu kan hmuhmi pawl tete hi kan ti siat ciamco hi kan ralhrang pawl kan nehnak le ralhrang pawl kan dawisuak theinak la si chuang lo i, a san a um lem lo nan, hi tokham um men men tla hi ti khan siat suah ṭheh chu. Tin li lo an ti i, mi ti a ṭha mi pawl. Hi tawk ah mi ti ṭha mi sa bun mi pawl tla kha an lak ṭheh zo. Ti si. Thlalang um men tla hi khati khan kuai seksek lo. Siat dak ṭheh kau lam he. An airport pi chu. Surbung Airport chu siat bal ṭheh si. Hi tawk hi airport sung rori hi do awk na ngai ngai maw, kau na ngai ngai chu um tuk lo. In kan rak theih mi chu si. Hiti khan thlalang pawl le thil sung i thilri um pawl kha siat suah ṭheh a rak si. A poi zet. Ngaw, tu hi thlalang sangka pakhat la si hiti khan kuai ṭheh. Aw, khi tu ni ta pawl hi. Hiti kha sangka kha hiti kha si ko chu. Hi sangka thlalang kha hiti kha si nan tam te kha an vawk kuai ṭheh chu. Meithal thawn kah mi maw, tawh hren ruangah an vawk kuai hrim mi maw, ziangtin saw an tuah ti chu kan rak thei ban lo nan, hiti kha si. Tu kan hmuhmi hi Falam Surbung Airport pawl a si. Tuni ah online ah kan rak hmuh rero mi pawl a rak si. Leh hnu khalah lang suak ve maw hrih ding zum um. Tu kan rak hmuhmi hi CNA, CNF lam ralkap pawl an rak tansan hnu i, a boruak thil um dan a si timi te kha lo hlawm mi si. Nan ṭhu tu nan zapi pa lungawi.